Hello, good afternoon, bekkunore. Te icche ekkan particular message dibatte icchu. Se message-an olode Parbotto Chottogramor Jummoun, tarare jei message-an mui icche dibar sangor. Siyan olode ekkebare simple. Parbotto Chottogramor jei poristiti dega der, specially election-or khetre, mui hodan hom, Parbotto Chottogramot specially jara political neta agon, sadharon manuchun hodan hom, jigune ancholik dol salan, se ancholik dolunor proti mor message olode simple. Tumi jodi Jummounor andolonot jogdan guri no paro, sale tomar obosta kothin oi jebogoi, ebong tumi icche je hoyto sunno je Ganatantrik UPDF dolor obosta hi oye, te tomaro se obosta oi jebogoi. Parbotto Chottogramot andolon ekhono sej noi, ebong Parbotto Chottogramor andolon jodok bilon Jummo jonogonor nijosso odhikar loi loi sprihan thebo, intention-an thebo, todokkon porjonto andolon soli jebo. Se andolon neta thadok, jigun bottomane agon, no thadok, manuchunor je ekkan nijor ostitto loi thebar je ekkan iccha, se iccha-an jodok bilon thebo, todok bilon porjonto Parbotto Chottogramot andolon solibo. Te icche mui je hodan shortly holo, briefly, jiune andolon guribak, sigunor ba jiune rajniti guribak ancholik issue loi loi, tara jodi andolonot jog no don, tara bipodot poribak. Te icche hoyekkan issue loi loi ham hoda hom, ebong bek issue-ani interrelated ba ekkanno arekkan jorito. First of all, je hodan hom siyan olode gelle hille je ghotonan oye, Buiyasarat, ei Kamalsuri sidu, Khagrachuri town-o andare, jiyot settler-une jene je pahariunore attack gojjondoi, ebong hono pahariye settler-ore do attack guribar proshnoi no ude, sahoso no ude, hitte ultimately tarar sorkar, administration tarar, court tarar, police tarar, judge tarar, te se khetre do Jummoune jene je attack guribar loi hono proshno no ude. Te se jaganot jiyot Bimol Tripurare attack gojjon, aro je pach-sojon je Jummo seriously injured oyon, mui just tomare ekkan jinis hobar sang, siyen tomar ek ekko manujor oi pare. Se Bimol Tripura je ghotonan ghotte, sen ek ekko manjor oi pare, including je Jummoune ikke election-ot daradon, ba jigune mone gotton, tara bounor hinamai thengani ligele, rajnitik dolunor thengani ligele, tara hiju thenga income guri paribak, baji paribak, including tara Bimol Tripurar je ghotonan oye, se ghotonan hinamai tara idu oi pare. Ek ekko manuj Parbotto Chottogramot jodi songram no goron, jodi odhikaran jodi hinamai hebatte andolon no goron, tarar ei ghotonan oi pare. Ebong siyanotte ei je Bimol Tripurar jiyen oye, se jinissan exception noi. Mui ei hodan hom, ikke je attack-ani shuru oye, election-o hure hure ini, tara je bol degadondi, tumi monot ragiyo, election jekke purebak, sekke tomar obosta hi oi. Tumi hoyto huri feliyo goi, je sidu iggo agede bo jibe ecche, sibe ta name hoiyan adam tullegi. Inni ole tar name polli, unni ole ta name polli, ebong tare tumi hobor po je Jummounore na vote dibatte honi hoi, Sontu Larma, se manuchore hinamai jite diye, ar ekhono porjonto jite dibar chesta gorer. Te onekor proshno thebo, te sale option-an hi? Mui ekkan guri hoda hobar sang, se jinissan, Parbotto Chottogramot jodi ami ek hottano hoda hoi, Sheikh Hasina hissu no gore. Hintu Sheikh Hasina ekkan jinis gojje. Se jinissan olode Sheikh Hasina amolot at least tar je MP candidate-un elak, sigun elakke hinamai pahari. Sigun mone ole corrupt odok, mone ole balokkani durniti gottok. Hintu tumi ekkan jinis hoi no pariba, se jinissan olode sigune boun ani ani boji no thondi. Te se boun jodi ani unai boji, settler jodi tara boji thakto, last 15 bojor jodi settler hinamai ei je MP Kujendra Lal elo, Jatindra Lal elo, aro hoto hissu manuj elak, Dipankar Talukdar ho, Bir Bahadur ho, tara jodi actively nijo manuj mone gurinei guri jodi bo boji di dakke, icche je ekkan fighting guribar capacity lagon, se capacity-ano no thelagon. Te senotte hotte ei je Bimol Tripura je ghotonan oye, se ghotonan toma idu ode baddo ebong jadi obo, ebong tumi ei jinissan bar bar monot ragiyo. Mui always ekkan hoda hong, 1800 shotabdit 225 bojor agedi Hindu unor songkya 1 koror 19 lakh. 225 bojor poredi Hindu unor songkya 1 koror 39 lakh. It means 225 bojore Hindu unor songkya Bangladeshot bana 20 lakh bacchede. Te tarar jodi se obosta oide oi, ei 10 lakh jummo hi obo? Ebong tumi jigune gonohottya ani huri feliye goi, jigune Sajegot 2007 sindi huri felana huri feliye goi, tumi ekkan jinis mone ragiyo, nirbachono poredi ei je Kamal Suri sindi je Bimal Tripurar je ghotona ano iye tomar ek ekko manjor ghotona oi pare. Te senotte ei bishoye sothik siddhanto bekkune tulona proyojon, ebong bohut manuj agon jara Jummor moddhe intellectual horan, jigune mone goron mui ancholik dolonor advisor, indi undi advisor, joto hissu advisor gottak sat ekkan jinis jot ejegoi, se advice an olode mane nijor petto hene palebo, nijor ego an hondik guri ragebo, ebong se primacy an. Unfortunately, se chapter bo close odo jar ebong close obo. Te siyanor close onar ekkan karon ebong first chinno olode tumi dekko gonotantrik je UPDF un agon, tara do moddedi bangi jeyondoi, te ikke indi undi je jai ses porjonto hiju manuj gelakkoi Sontu Larma dolo idu, ar hiju manuj gelakkoi Jonosonghoti Somiti MN Larma group o idu. Te ei jinissan do ekdom hinamai clear oi gelogoi je Sontu Larma mui je hodan hoyong, te se manuchunore je gollogoi ebong ta idu atterani gose dinedi, te jodi still ojom guri pare de oi, Bangladesh Army une jodi ta biruddhe hono action no nejan de oi, it means te Bangladesh sorkaro loge age. Sei jinissan ami Bharotot jara agi, ami jara nirapotta bisleshok agi, ittun jara se agi, ami sei jinissan dole observe gurir. Sontu Larma sigunor atterani lonei loi, sigunore jari lonei loi guri gurai te jodi still survive gore de, it means iyen tar plan, tar porikolpona. Ebong mui je jinissan hobor pang, siyan olode ikke gaj hottani loi lai, atterani lolai, tar chesta an olode hinmai sei manuchunore te e huledi padi dibo. Te it means e huledi padi dena sei siddhanto ano hono Bangladesh Army uno idu ba DGFI idu ojana noi. Mui de ekko dan hom, iyan hinamai Sontu Larma, DGFI ebong Bangladesh Army uno milinei mili gotton, possibly siyot hinamai ISI o jorito age. Kintu mui iyot ekkan jinis hobar sem, mor message san. Se jinissan olode icche jiyen UPDF gonotantrigot oye, se jinissan JSS MN Larma group ot ode baddo. Hitte tumi jodi maramari guri no paro de oi, tumiyo siyot thei patta noi. Te it means dega gelo de tara atterani, tara gaj hottani, tara manuchun goji di dai, UPDF gonotantrike more or less mane disagree oleyo, tara ekkan hinamai tara attani sari surai tara degelakkoi. Haron tui atterani goji di dai, atter sara tui do hono desot baji patte noi. Ar e huledi ele sei do purono din nei je indi helebe, undi helebe, ar Bharotor manuchune suk guri thebak. Sheikh Hasina amolot jiyeni gojjon di manuj maribak, indi ebak, te se poristiti ar Bharotot nei ar. Bharote clearly hobor pai. Te it means je manuchun ikchun ei hi hobo UPDF gonotantrigottun, tara je mata pejani age, tara je Sontu Larmare goje dondoi, tara dogon ole dega gelo de better siddhanto loiyo. Ebong ei je JSS MN Larma group or manuj agon, tumi je Mubosori dago, tumi je Dhaka dago, onnanno jagat, tumiyo sei siddhanto lode baddo oba. Hitte tumi jodi se siddhanto alo no arode oi, tomare question gora ebo. Finally, jekke tomar question an ejebo goi, se question an do Sontu Larma face guribo. Hitte Sontu Larma face guribo? Sontu Larma face guribo de ole after all andolon jodi sole de oi, jen more or less suli age, ete ek dagi no gorle ek dagi gotton. Te sale do Sontu Larma either te deliver guri ebo completely, no ole te jodi deliver guri no pare de, tar obosta. Te ei muhurte te sini deliver guri parer. Ekkan olode osthitisilota age, te hoidin deliver guribo. Te deliver guribo de hoito ikke je ontorbortikalin sorkar age sedok gulo. Te dega jebo ei hi hobo, se poredi tar somporko oi ni noi, te huddur baji pare, Sontu Larma ba Sontu group-e huddur hinamai Bangladeshot baji pare, no pare. Karon ekkan jinis clear, mui jiyan pore diyong, siyan olode iyen hono 2024-o agedi situation nei. Jiyot Bangladesh sorkare, DGFI, Bangladesh Army une, JSS weak ole JSS re support guribak, ba onno dolun weak ole onno dolore support guribak, maramari guri gurai tara thadok. Ei je ekkan je ecosystem elo, je muiyo bajim, toreyo bajibar dim, bekkune bajibar, se system an do already collapse oi jiyegoi. Manuchune realize no gotton, kintu se jinissan already collapse oi jiyegoi. Te BNP ele se situation an hono firi no ebo. Se situation an hitte firi no ebo, haron BNP firi ele, Jamate Islami loi firi ele, ba Jamate Islami sarai firi eleyo, haron je problem an roi jiyegoi, je Hasina dol puro hinamai dongso, Hasina sara, gonotontro sara ekko party-r sason, jiyot kina Bharotor hono space nei, siyan hene solibo? After all, iyen do fact je Bangladeshot jiyen rajniti soler, siyot olode dibe alliance, ekko olode BNP Jamat alliance, aro ekko olode Hasina plus bagi gunor alliance. Te ikke Hasina plus alliance jodi hinamai completely no thai di oi, Bharot sorkar loi se sorkar borto somporko gom obar noi. Te senotte ikke question an olode Jonosonghoti Somitir Sontu group-o manuchchune bibhinno jagat tara mije hoda hon. Tara mije hoda olode manuchchunore hinamai hi hobo bule batte honde. Bile ami do visa pei. Information duo, tumi visa po. Agent hisebe visa po. Idu lokkho lokkho manuj etton. Ta siyottun ikko manjore visa dena do hono hinamai somossya noi. Se visa do harare hinamai ban guri da noi. Te bile tarar neta ikko Somajpriyo Chakma mone hole bodar uguledi jar ba euledi ejer ba onnanno manuj hule jadon. Te siyen do onek somoy local level-ot do manage guri gura indi undi di dai, guje di dai do je pare, bed di dai. Siyen hi policy? Siyen policy noi. Policy hi? Policy olode sorkare jekke announce guri diye, bile ini curfew jara gora obo, ei no paribak. Siyan olode policy. Policy hi? Policy olode BSF-une ekdin agedi jekke hinamai Pochin Garengot etton siyot guli gurine guri Heren Tripurare attack gurine guri injured gojjon. Manuchore guli guri gurai survive gorana ba se Bharat sorkar to hono action nana jana, siyan olode policy. Policy an olode se jinissan. Ebong etteyo tara dore dore bek manuchune borderot jiune surrender gojjon, surrender gojjon, bekkun jiune etton dore dore. Hitte dore dore? Siyan olode policy. Bharat sorkare hinamai policy olode tumi jodi sidik guri goroi di oi, tomar ar hono jaga nei. After all, Sontu Larmar jiggun manuj agon, sigunore jaga dena do ekkan sensitive bishoy, hitte tara hokke hon information an collect guri gurai Bangladesh sorkarore dibak, siyen do sorkaro manuchchune 24 hours alert thepan, hundi hundi dedon, onnanno je tara je smuggling-or hoda holung, drug-or, ba drug, goru, onnanno jinis, kintu igot jodi security agency acche oi, te siyen do obviously tara hinamai alert thebak, aro alert ki? Te ikke dori hissu manuj padi dejak gonotantrik UPDF-ottun, e huledi. Fine, tara jodi dolari dan dide oi. Kintu do ami jodi security agency perspective-ottun sedi oi, tara sogottun dori sedi oi, sigun do Bangladesh Army-une ham guri ecchon. Te Bangladesh Army-une ham gurile, idu Bangladesh Army-une ham no guribakke hi guarantee age? Te senotte policy an olode se jinissan, policy an olode sur gurinei guri inittun unittun manage gorana jinissan noi. Tara dole dale hobor pan. Sontu Larma manuchune dole dale hobor pan je tarar reach huddur, tara huddur sang loi paron doi. Senotte tarar policy eker por ek change oye jer. First-e holakke hinamai, "Amar gora shokto, amar hichchui noi." Se gora shoktottun nenei tara bana helak. Bana hanattun ikke tara chanda tuliyon, guli gora hadon. To hinamai Jonosonghoti Somitir jigun manuj agon, to i je manuchun tarar pokkopatitto agon, tara sigunore mije hoda hobakke, "Ami hinamai ekhono porjonto age, ami e parir, je parir, te parir to." Ase e parir, je parir, te parir ki? Bangladeshot 31st December 2025 porjonto jara ecchon, tara to thei paribak. Te siyan do age, te ki tumi homole eccho siyan tumi proof guri eba diyai. Kintu je jinissan clear, se jinissan olode absolutely clear, siyan olode tumi jodi, toma mujige no hobak, kintu more jiyan hena mo hobor don, se jinissan olode Sontu Larmar main representative Agartala idu, Jyotishman Chakma, Bulbul, te bile bohut frustrated. Hitte te ar agency-unnoi hinamai patta no pai ar. Dega guribar sele dega guri no pare, tara hoda hiyo jone no sunon, edikke gotte gotte. Te siyan do ebo shuruat. Siyan do ekhono porjonto Bharotor policy hichchui noi. Karon election ona pore din do tumi hobor peda. Te tumi still se jinissan loi frustrated feel goro. Othocho manuchunore tumi hotte birat amar hinamai idikke guri age, amar gora shokto. Manuj guli mara hadon, tumi still manuchunore hobade hinamai gora shokto. Tumi manuchun arrest gora han, tumi hobade no amare iri didai iye guri gurai bodaradi padi don doi. Bodaradi padi don doi karon olode ret 12ta baje hinamai tomare dora oye hini. Ar tumi hobor po se pore porti di hon dukke guri hare hundi bed didai huno bagode manage gojjo. Bed didai jiyan gorar siyan olode je hono jagat guri pare, siyan hono policy noi. Policy anore benga guribatte tumi tenga dine di siyani hodokkani jagat ham gojjo de. Siyan hono policy noi. Tomar jodi policy odo, toma manuj dora no helakkun, toma manuj guli mara no helakkun. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, se jinissan olode ekkore clear cut. Siyan olode Sontu Larma group-or manuchunor ei dejot monopoly sej oi jiyegoi. Tara je ek chitiye business age, idu mije hoda dena, mije hoda hona, ek chitiye je business age, tara sini onek age hina bondo oi jiyegoi. Tumi sara edo Awami League do idu age kintu. Te Awami League-or neta edo idu age ki? Hill Tracts-ottun. Te tumi hitte ena iye ola, ar tumi je information ani do sob somoi mije hoda. Diba ani bade hin nejotte drug, ek kide di, ar ek kide tumi dila de idikke guri, etton. Siyeni olode Chakma hoda di hoide, "Sorry, I should not," mane hinamai, unparliamentary guri hona uchit noi. Siyeni olode panit bur mari ne agana. Ar di din pore di nigili. Tumi hi goror, hi guribar no sor. Te je wrong information ani. Mui do onek somoi ambo gong. Hitte ambo gong? Idu bile honigo tarar manuj ecche, Sadhuram Tripurar puo, John Tripura. Se John Tripura bile hotte mane Suhas Chakma Agartala je Suhas Chakmare arrest gore da. Se John Tripura visa loi idu ecche. Ar haidu hor, moso maji uno idu. Mane tomar douran olode siyot porjonto bai. Te ei sidikke guri, gurine guri tumi manuchunore mone goro te bapre, tumi mije hoda hoi pariba. Visa loi nelo ejo, idu eni tumi organization banebagi, idu songgothon banebagi, idu meeting guribagi, visa rule hinamai iye guriba. Ami do sojjo guri ene na. Te tomar ei je jinichani age, senotte mui je jinichan hobar sangor, finally, siyan olode Sontu group-o manuchun idu more message sana. Plus JSS MN Larma group-or manuchun idu. Tomar option limited oye jer. Ebong aro ittun besi limited oyebo. Karonan olode simple. Election-o poredi iggo sorkar ebo, jibe loi ami Bharotor manuchune 5 bojor song at least engage guri pebo. Ami ei jinissan mani loye, siyen BNP-led alliance. Ami ei jinissan hobor pei, BNP-led alliance-ore hono pittimi sej oi song guri, Bangladesh sej oi song guri, tarare hono rajotto guri dibatte ba rajotto guribatte space-an di para no jebo. At certain stage, siyen icche ok, 1 bojor pore di ok, 5 bojor pore di ok, Awami League-ore political space-an de poribo. Ebong se political space-an denana sobche boro somosse. Hitte je dollo dibo, se dollo nijor manujunottun, nijor MP-unottun opposition face guribo, plus jara andolon gojjon tarattun face guribo. Te Bharat Bangladesh somporko senotte honodin gom oi no pare. Te se jodi gom oi no pare de oi, jigun Bangladesh sorkar loi ham gotton, specially je Sontu Larmar group, regional council-ot power-ot age, te tara loi somporko do honodin unnoto oi patto noi. Te 5 bojor lagok, 10 bojor lagok, se factor-anot hono Sontu Larma count no obo. Karon ami bekkune hobor pei, ebong Bharotor bek manuchune hobor pan, ek ekko manuj, se jittuno do sak, se political party odok, Chakma odok, non-Chakma odok, analyst odok, bekkune ei jinissan hobor pan. Sontu Larma ja gorer, siyan olode regional council-ot thebatte. Tar hono CHT Act-ot implementation-or te no age. Bekkune hobor pan BNP hinamoi implement no guribo, ebong te nije honodin andolon gotto noi. Te entire andolonan jiyen hinamoi Sontu Larma gore, siyan olode just bana survival otte. Ek olode political survival, organization thebo ni no thebo. Te dui olode honoba ode je somoyan age, iyen bijine biji, ubon bijine biji, mane smuggling gurinei guri hono pet pale pareni, tenga hame pareni, se jinissan. Te tarar overall je approach-an age, se jinissan olode bana hinamoi nijor pettore nomai palana se porjonto. Te jehetu tara andolon no guribak, te obviously they cannot be part of any strategy. Hitte tara hono andolon guribar no san. Te hoyto oneke mone guri paron, bile gonotantrik gunottun 10-an, 15-an, 20-an hinamoi atter biyon. Icche se atter loi hono Parbotto Chottogramor internal conflict solve no obo. Karon UPDF jekke sristi oye, sekke do ekkano atte no elo tarattun. Sekke do atte no elo. Te Bangladesh sorkarottun jekkani atte elo, ba ekhono porjonto jedokkani atte age, siyen hi kene pore sajjiri parotte? No parer. Americar eto shokti loi jeinei Afghanistanot hi Taliban sai gojje de? No. Te siyeni jodi no oide, eto boro porashokti jodi American number one shokti jodi Talibanore dhongso guri no pare de oi, te Parbotto Chottogramot se gonotantrik dolottun hoi ekkan atte loi loi hi obo de? Hissu no obo. Te siyeni bad dinedi mor hodan olode simple, andolonot hinamoi hi obo, jog dogi. Andolonot jog dile bobishyot age, ebong se andolonor bobishyot netritto hono obosthatei Sontu Larma noi, karon te olode regional council-ot age. Ikko manuj sorkari position-ot tenei te, te andolonot hinamoi jei patto noi. Te se andolonor baire onno manuj noi obak, siyen Jonosonghoti Somiti MN Larma group-o sinte guri ebo, nole tarar obostha very soon, possibly before the election, ba after election immediately tarar se obosta hinamoi UPDF gonotantrik obosta olo. Te tumi ikke sinte guriso? Ei je JSS MN Larma group-o manuchun, UPDF gonotantrik neta unor Hagarasurit tara sompotti loiyon ba bebsa gojjon, tetul tolat saliyon, ikke hudu jebelak koi? Tumi hudu jebe ba? Tumi hudu jebe ba? Har poristiti en jiyan age sen do evolving. Ek, jedok evolving odo set ekkan jinis do nichchit. Siyan olode Bangladesh, Bharotor somporko honodin gom no obo. Ar jedok bolon porjonto idu Hasina age gi tara dollor democratic space lagibo, jiyan utara di no pariba. Te siyan do change ode baddo, se evolving jinis do ekkan definite position-ot, ekkan nirdisto position-ot jiye goi, siyan olode India ar Bangladesh somporko hono din ekkan gom level-ot jei no paribo, haron moddedi hinamai atke pori age olode hinamai Bharotor nijosso ideology, secularism ebong jiyot Sheikh Hasina iye. Te senotte mor appeal ei Jonosonghoti Somitir jigun manuj agon, jara cadre ago, jara senior position-ot ago, tumi onekei join gojjo, specially young foundi. Tomare Sontu group-or manuchune honde ami ile Bangladesh sorkar loi juddho guribo. Te manuchune young foundi sinte guri no parinei guri mone goronde tara andolonot etton. Eni halloi andolon guri padani? Hono andolon noi. Siyan olode tarar je ekkan resharesi age onno dolundoi, se resharesit hujjet pore nagi. Hono jagat do bhumi odhikarotte lorana nor, hono ekkan jagat do hono sidire marana nor, hono ekkan hinamai andolon nor, andolonan jiyanor siyan olode resharesi gurinei guri marana. Te sei resaresiyan do bana Sontu Larmare te deliver guri parer hine te agedi ai. Te ikke sei jinissan jodi onno dol nani ar Gori group age, MN Larma, jibe indi hinamai PCPF ni hi ikko form gojjon sibe jiyegoi. Tarayo hinamai specially ei critical decision an loibe ba. Te senotte andolon solibo, andolonot jara jog dibak, tarar still space thebo. Hintu jara andolonot jog no dibak, tarar hintu obosta harap oi jabogoi. Karonan olode ami ei dejottun jodi sindi seidi oi, ami do se manuchchore bicchej jebong, je manuchcho dole dale andolon gorer. Ami sei shokti anore bicchej no jebong, ba se manuchchunore bicchej no jebong, jigunor purpose in life olode bana chair anot boi thana. Te se jinissan do oi no pare. Te iyan do absolutely clear. Icche Jonosonghoti Somiti bohut manjore mislead guribatte hi hoyede. Ami Arakan Army unnoi contact guribo. Amar Arakanattun indi je. Chesta o gojjon, manujo padiyon. Kintu ses porjonto hi ollak? Hoyek din agedi jekke Arakan Army unnoi ARSA une hinamai maramari gollak. Tara hoi pelakke Parbottiyo Chattogram Gono Line-or maddhome ARSA un bile sadhinota songrami ar Arakan Army un jiune nijor jagat amadokke guri tara jonmobhumi an ragibar sadon, sigun bile doholdar bahini. Aro hogon, Arakan Army un jigun Jonosonghoti Somiti je songraman gojje, 70 Ingrejittun duri 97 song, nijor matribhumi an hinamai rokka guribatte, sigun bile doholdar bahini. Ar jigun bairettun jene je sombonnoi, Rohingya un, sigun bile birat hinamai sadhinota songrami. Te se jinissan hi haroidu subi age na, suye mane lugi age na, haroidu lugi nei to. Na siyan hinamai Bangladesh sorkare idu lugi age, na hinamai Bharat sorkare idu lugi age, na ama idu lugi age, haroidu. Te je songothonno mone gore Arakan Rohingya Salvation Army bi sadhinota songrami. Te sei organization-no Bharotot hottoman jagat hei pare. Te siyen jodi buji paro de oi, te senotte nijore nije conduct gorana proyojon, karon se biruddhe tumi jodi jode oi, tumi ei jinissan monot ragiyo, tumi ei mui je dejot agong, ama sorkaror biruddhe tumi jebade. Ebong bohut karjokolap age, jiyeni Bharat sorkaror biruddhe tumi ek ekkan guri goror, ebong ekkan ham ejabot ei Sontu Larma group-e no gorer, jiyen Bharat sorkare some way or the other neutral gurinei guriyo appreciate guri pare. Se jinissan nei. In fact, ei je limit ekkan jiyen age, se jinissan mane ei je limit jekkan age, siyan Bharat sorkare degette. Bharotor manuchune degodon, Tripurar manuchune degodon, Chakma uniyo degodon. Tumi je jaga anit ejo, jiyot tumi gom somporko gori tuliba, jiyot ekkan samajik somporko gori tuliba, tumi se jaga anit drug bebsa gorolli, tumi manuchunore sanda tulolli, syndicate bano. Manuchune do sunine ambok, ba acchorjo on. Tumi ei je mui jiyeni pojjong, mui degongor, siyen. Tumi ei goru biyar guribatte, Jonosonghoti Somiti manuchun, Khorbugo sindi, Amarpur district-ot, ei Amarpur town-o hure je ekkan Dalak bile nahi Musulman agon, se Danu Miya loi tumi goru biyar goror. Sen hene oi pare? Iggo Chakma rajnitik songothon noi, Danu Miya loi tumi goru biyar goror, tumi siyen Bhogoban Tila sindi guri padeba. Te second, tumi ei je Phuchsengar Ingot manuchunore tumi syndicate banei banei bekkunottun collection goror, emon ekkan stage-ot lungogoi, jiyot tumi guli mara porjonto hiyo. Te se guli matton, arrest gotton, sini ena bade otte. Sorkare hi ena bade order dede? SSI gojje bade order dede, bile sini manuj ele guli majjo? Obviously noi. Te tumi hi Jonosonghoti Somiti hi? Se do already assessment edi jiyegoi. Haron siyeni bohut manuj agon, je tumi jiun syndicate member, tarare pressure gorle ei local manujunore hobak, jidu local Tripurar je hinamai mobile task force age, tara je local state-or je special branch age, tara jodi pressure gorede de oi, oi ne noi Jonosonghoti Somiti iyeni iye goreli de. Okay. Bekkune yes hobak. Tumi hobor no pode ai se jinissan. Toma idu arrest gora no ani ne tomar no oye. Kintu state government idu se note-ot already lega age je tumi sini syndicate giri goror. Te se syndicate giri goror assessment guri gurai tena sorkare jodi side gorle de India le igunore guli majjo. Te guli mara hela. Ei jabot koto Chakma etton? Homole noi ejon. Te tara to guli mara no hon. Te tumi hile syndicate manuj jodi ani tumi hitte guli mara hor? Siyan olode Jonosonghoti Somitir status Tripura. Siyan olode Jonosonghoti Somitir status Bharotot. Sontu group manuj chini ja hodak sat, tarar idu jaga close oye de. Ebong sir ikket duri noi. Jekke tara biruddhe poster suru oye, jekke bar bar hinamai demonstration suru oye, jekke tara manuj arrest gora oyon, ebong se arrest gora hanattun ikke sas porjonto hinamai guli maramari porjonto lunge goi. Siyan olode Sontu group manuj chino. To oneker proshno, te tara hinamai sale heni agon. Tara agon de, haron de di agon. Freely no beran. Freely berana otto noi, do hino mui siyot agong, i adamottun ui adamot jagong. Hano tore law enforcement agency be do hano nitto tore hino mui wanted criminal dokke guri no pokar do. After all, idu do to biruddhe ekhono porjonto hono ekkan criminal case registered nei. Bile ei manuchchore dora poribo, arrest gora poribo, te siyot hone hon nisar, honna senior se jinissan system-ot puri agede ai. Te senotte tumi hoyto dora no otte ai. Kintu tomare togan di tumi dei po se jinissan. Te senotte mui je hodan hobar sangor, siyan olode finally andolonot jog dogi, andolonot jog dori no dile olor guri hinamai boi thago, ebong se andolon hono election-o pore dori suru no obo. Election somoyottun dori suru obode. Election somoyot tumi jodi sothik siddhanto no dode oi, mui jiyanore ek somoy ini hoda hombi, tumi jodi sothik siddhanto no dode oi, tumi toma area-nit hoyen je polli digiba, next 5 bojore aro iyen hinamai tumi sekke suni peba. Tumi dekko, tumi puri peliyo udi je iggo manye ini je polli ta nange hinamai gothon gorelli. Te siyot bohut manuj agon, Chakma somajor moddhe intellectual hola. Tara ei group salan, ui group salan, mui MN group-or advisor, mui ei PCPF-or hinamai advisor, mui Gonotantrikor advisor, gurinei guri bek jaganit manuchunore mislead guri gurai, are oneke do jinis hobak guri mui Bharat sorkar. Bekattun ini. Hi guriba? Mane, siyot hono hinamai election-ot kiju tenga hinamai pa jaini, ba siyot hono ekkan se thaini, se jinissan gorode. Kintu ekkan jinis mone ragiyo. Se manuchchune jodi jidon de oi, tumi ikke je tenga un habi da sat, se tenga uno tumi ojom guri patta noi, hitte sigun ojom gotto gele tumi Hindu unottun dangor puribo. Number wise, tara 1 crore 56% population ni oi, tara dongso oyon. Ei je 10 hinamai hi hobo, lakh, 12 lakh, 15 lakh manuj agon. Sigun do hinamai no hobo. Ta amar unfortunate je jinissan olo, jiyan Hindu no noi, ebong onnanno group no noi. Se jinissan olode last 50 bojor dhuri ne dhuri, amar jedok boyos oye, sedok bilon dhuri ne dhuri, iggo manye amar jattor bobissottan jimmi uri ragiye. Siyan olode hinamai Sontu Larma. Te jodi andolon gotto, manuchchune hinamai sat dilakkun. Tara onek somoy degong, mui ammo gonge, manuchchune bile tarare hinamai, mane, iye, sat nodon, somar nodon. Manuchchune bile andolonot hinamai no ejon. 70 hajar refugee oyon di, displace oyon. Bohut manjore tumi hontu kire anye tumi hobor po. Still tumi manuchunore hode se jinissan tumi ei amare soman nodon. Netrittor jodi tomar komi thai de oi, tumi jodi siyan negotiate guri no paro de oi, tumi jodi andolon no gore de oi, siyanotte do hono sadharon manuchun dayi noi. After all, ekhono porjonto do andolon gottak, CHT Accord do implement oi gelo do. Gonotantrik bhabe andolon guri pallakkun do. Te se andolon do ekbaro do andolon noi. Bana program ani olode 10oi November, bana program ani olode 2ra December. Soba seminar gurinei guri jodi andolon, jodi hinamai hi hobo, odhikar pedo, sale do manye attere notun lakkun, manye street-ot jeinei noyo mor lakkun doi. Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir je andolonan olo, siyan olode Mahatma Gandhi ebar agedi je Bharotot Congress-or obosta elo, se obosta. Hono public movement nei, just bana ikke. Ikke do hina bor sobayo guri nw paron, sigon sigon sok soba goron, ei soba goron, ui soba goron. Te it means tara ar hinamai ittun bej guri nw paribaga. Te last-edi, ei iyot je hodokkani hinamai comment dedon di. Jara huobot agon, jara Sontu Larma group-ot agon, tara onekei bair obar san, tara bair oi nw paron. Mui mone goronge, ikke somoy ecche, siyottun nigili eni ekkan andolon guriballi. Siyen bek Sontu Larma manuchun eno most welcome. Te Sontu Larma jodi oi thaide oi, te thok na regional council-ot. Tara regional council-o andolon gottok na. Tara gonotantrik andolon gottok na. Tara MP loi andolon gottok. Ei namo hi hobo, district council loi andolon gottok. Regional council loi andolon gottok. Kintu regional council-ot hebe, at the same point-ot hebe, attere gola group-ora ebe, ar jiune andolon guribak siguno maribe. Te siyan do puro jador poriponti oi gelo goi. Te otherwise, Parbotto Chottogramot ba Bangladeshot je poristitiyan age, siyot do space do age do. Bairedi jara rajniti guriba, siyan amar traditional system ok, raja un, harbari un, headman un, tarar maddhome tumi guri paro. Ar jiun regional council-o dagon, district council-o dagon, MP-o ba tarayo andolon guri paron do, siyan ekkan andolon do. Hintu se andolonanot guribatte jene je atterwala group raino rai je ekkebare, ekkebare je andolonan bondo guri don, siyan thik noi. Te sobcheye gom jinissan olode icche je jinissan oye siyan olode Sontu Larma honna, JSS MN group honna, onnanno group un honna, siyan ar haroi du hinamai, at least ei dejo manuchune, Bharotot, haron amar jehetu se Bangladesh ore, siyan ar luge nei ar. Ebong army un huddur, hone huddur jorito se jinissan ar luge nei ar. Te jehetu luge nei ar, ebong jehetu andolon solibo, te samette je je rank otte do sar, je je dikke involve do sar, iyan oi somoy decision lobar, siyan olode andolon soler, solibo, soli debo, ebong se andolonot hinamai jog dogi. Bana sorkaro ham gorana, sorkaror pokko oinei nijo manuchunore marana, honodin andolon noi. Andolonot gele icche je Bimal Tripurare je hotte guribar siyon, se hotte biruddhe mada puribo. Hille jodi pahari unore aro onno dhoronor ottechar oi diye, seni biruddhe mada puribo. Te seni no badine bana pahari, pahari hinamai maramari sorkaror bihabe gorle siyen hono andolon noi. Te somoyor siddhantoan jodi no lode oi, Jonosonghoti Somiti manuchun, sen MN group ok ba Sontu group ok, tomaro obosta ei je gonotantrik UPDF-or obosta ode baddo. Te siyen harotte kammo noi, haron andolon gotto gele bekkunor hinamai hi hobo, participation proyojon. Ebong se jinissan hubot gele sut pai oi, siyen hono Sontu group oidiyo ojana noi, MN group oidiyo ojana noi. Je jinissan janine tara ojana guri ragan, siyanor ekkan karon olode tara mone goronde agedi Hasina porana porjonto je Bangladesh Army-re bekkunore space don. Tui ei area-tun saj guri ha, oi area-tun saj guri ha, mane loot guri ha. Te siyot ami intervene no guribong, tumi intervene no guriba. Okte okte hinamai manuj mare felele obo, ami identify guri dibong. Jiun urti boyosor neta, jiun neta netrittor joggo age, sigun mare fele dile obo. E sidikke guri, guri, guri tumi je guri eccho, se jinissan sej oi jiyegoi. Karonan olode ikke je sorkar bo age, ikke je sorkar bo age Bangladeshot, sibe teyo ekkan hinamai bipodot puri jiyegoi, Hasinar political party-bare ban guri dinedi. Te se ban-an tara hinamai hi hobo, lift guri nuari nuari, te tarare nijor payot tara hinamai nije, bekkani gom intention loi tara nije nije hinamai purol manjon. Te ikke sei situation anottun amattun je jinissan mone gora poribo, misinformation-or somoy nei. Hitte misinformation? Ami genuinely mone gojji te, mui, including mui, je UPDF je songstha baniyan, tarare hono hinamai onno manuchune sidire une BNP Jamattune sahajjo gotton nei. Ikke do se jinissan puro clear oise goi. Jamat ko, BNP ho, siun do actually Sontu Larmar partner. Se jinissan ikke ekkore puro dibalogo dokke guri, mane puro daylight dokke guri hino machine clear oise goi. Ikke dega jatte, ikke de pudi udette je Sontu Larma BNP loi 2001-ot atat gojji. Atat gurinei guri Moni Swapan Dewan-ore ar Wadud Bhuiya-re jidedi. Siyan amar hoda noi. Siyan olode settler-unor intellectual Mehdi Hasan Palas te ta article-ot lekki ebong aro nuo guri gorer. Te je election-or seat beje, siyan ama hoda noi, siyan Bangalunor hoda. Te je Jamati Islami-re atat guribatte, te je se Sarbamitro Chakmare padidi, siyano te gojji. Haron te jodi hu gotto, sibe jebar sahos no gollak Chakma Jamati Islami. Te ek ekkan jinis ikke jiyen sobcheye clear oi jiyegoi. Se jinissan olode Bangladeshot jiggun dol agon, bek dolunnoi ebong bek army unnoi, bek international spy agency, including ISI loi, igori manye ham gorede. Sibe olode Sontu Larma, ar igori dol ham gorede. Siyan olode Sontu group. Te idu ikke se jinis clear oi jiyegoi je tar chair-an, tar regional council lo, tar dol lo bane bajibatte, te maramari guribatte continuously ready age. Kintu se jehetu poristiti an 2024 ottun duri change oi jiyegoi, siyan ekkan logical conclusion ot lungibogoi. Iyanor artho noi, ami hoyek guri manuj, ami andolon gorle odhikar no pebo. Mor drirho biswas, odhikar hinamai gorle pelong. Parbotto chukti implement olun. Jodi Sontu Larma hodo bile Parbotto chukti implement no gurinei, no gurile aro ittun besi demand UPDF-e guribo. Te senotte ama Parbotto chukti implement gorana proyojon. Te jodi se onujai podokkep lodo, sorkare doge no ole either UPDF-re crackdown gollun, no ole Parbotto chukti implement gollun. Te siyan no gurinei te hi gojje? Te sorkare bihabe jeinei je utara loi maramari suru gojje goi. Te sorkare siyot sujog peye. Ebong mor drirho biswas, bohut maramari Bangladesh Army une baji don senotte noi. No, siyan no. Bohut maramari, ek dagi do haje dishonest officer elak jiune ba communal officer elak jiune gojjon. Kintu bohut maramari, bohut jagat jiyeni sorkare vision no gore, jiyeni Bangladesh Army une no hon, siyeni khud tara jeinei je goron noi, te jeinei je, te nirdesh de. Te senotte icche ei obosthat pojjede. Kintu final point olode hinamai ikke clear oi jiyegoi. Haron jinissan olode tui jodi sorkaro priyo patro no oj, tui jodi Bangladesh Army-r priyo patro no oj, tui sadoj bojor election sara tui khomotat thei no paribe de. Te ikke tui se huddur ni paribe, siyan do good luck. Kintu mui je jinissan mone gorong, icche ok, hille ok, 10 bojor pore ok, Parbotto Chottogramot andolon soli age, soli thebo ebong solibo, ebong jara muktikami, je dol odo sa, tara andolonot jog dena uchit, karon jigunor andolonor commitment thai, iggo sorkare honodin sigunore hinamai dongso guri no pare. Joto boro sorkar odo sa, siyen Israel ok, siyen America ok, no paron do, mui already hoyong. Te senotte bekkuno idu hinamai appeal thelo, nijor bibekkan istemal goro, iyen joruri noi, Sontu group-or thele toma andolon guri pariba. Te andolon guribar no sai ni. Otherwise, te andolon guribar sedo do edokkani hodai hono hollon. Te jehetu tara andolon guribar icche nei, bana UPDF maribatte agon, ba Jummo une maramari guribatte agon, se obosta. Te siyan no hode hode ho pai para. Te halloi maramari no gore. UPDF maramari gore. 30 jon manuj, MN group-un, sigun do maramari gojje. KNF-oi maramari. Te ingile hoyekdin agedi Mok National Party, MNP loi maramari golla. Te bagi dol unni do tara tara hinamai maramari no gotton. Te sale te har task perform gorette? Te sorkaror diye task perform gorer. Ebong se jinissani agedi idu pudi no udi Bharotot. Ami Changma huni nije hobor no pedong. Te ikke siyan hinamai pudi utte, bekkune hobor pan. Te senotte mui bohut hopeful that hinamai andolon solibo ebong se andolonot bekkunore welcome guribar. Je je dolot no do sat, bekkunore se welcome an thelo. Thank you.